Per mè a lingua corsa hè populu. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Aghju cuminciatu à parlà è à amparà u corsu, diceraghju, quandu, parchì eiu stavu in un ambiu militante à l'epica, babbu, bon, babbu è mamma erani militanti pulitichi, dunque sò statu allevatu in st'ambiu quì. È aghju cuminciatu à parlà, enfin, à amparà u corsu in cantendu. Diceraghju, à u principiu di l'anni, enfin, micca à u principiu, versu l'85. 85, cù l'associu di i Gianni Corsi à l'epica, è dunque dopu cù u cantu sò andatu più luntanu, per sapè ciò chì no cantavamu. Dunque, è mi sò dettu: ùn possu micca cantà senza sapè ciò ch'o cantu. Dunque, è po era dinò un attu puliticu pà noi à l'epica. Quandu l'aduprate a lingua corsa? Bon, quasi tutti i ghjorni cù u mo travagliu, parchì intervengu in i scoli, è fora di u travagliu cù i mo amichi, è po dinò in i vechji carrughji, parchì, bon, stocu in a vechja cità d'Aiacciu, è dinò cù i mei. Minnanna m'hà cuminciatu à parlà u corsu quandu eiu aghju cuminciatu à parlà cun ella. Dunque, è po in u cantu dinò, quandu no cantemu, quandu no travagliemu altre canzone, tuttu què, sempre in ghjiru à u cantu. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Ciò ch'ella raprisenta, per mè, hè prima un'identità, hè ciò chì no simu. È mi dicu sempre, ci vole à mantene st'identità, parchì ùn hè micca, diceraghju, d'andà contr'à l'altri, d'esse sfarenti. Simu sfarenti, ma ci vole à mantene sta sfarenza. È dunque cù a lingua pudemu mantene, è po permette dinò à ghjenti chì ùn sò micca corsi di diventà, parchì a Corsica hà sempre fattu i Corsi, ancu cù i stranieri, è hè què dinò chì hè l'identità, è sta lingua hè u solcu di a nostra identità. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Diceraghju chì u vecu più bellu cù u votu chì n'emu avutu à l'Assemblea di Corsica, cù u statutu di cuufficialità, è po dinò cù i zitelli, i zitelli quandu i vecu, i scontri in a stretta, fora da a scola, mi parlanu corsu, è po t'anu stu piacè, t'anu stu piacè di mantene è di trasmetta, i vecu, quelli chì sò à u secundariu, t'anu piacè di parlà sta lingua. È dunque per mè l'avvene hè quì, cù i zitelli.